Assalamualaikum, Bu. Salam. Nah, Abah lah balik? Iya, Bu. Aduh. Ngapo, Bah, cak kusut nian tu? Dah, lagi dulu, Bu. Buat di kopi dulu. Ya sudah. Tunggu bentar, Bah, ya. Iya. Jangan lupo kopi, Bu, yang manis. Cak manis kamu lah, Bu. Jadi ngapo, Bah, kabar? Ini, Bu, di kantor nih disuruh ngumpuli berkas buat domisili. Tahu dewek, Bu, dulu kita ke kantor lurah ini, idak bisa nak cepet ngurusnyo nih, warawiri sano sini. Mano lagi Pak Lurah belum tentu ado di kantor kagek. Di tempat begawe ni nak izin terus pacak itu. Aduh. Ngapo duo laki bini ni? Awak penganten baru, rai kusut, beributan. Hari dingin-dingin cak ini beributan. Muko tekeras cak pempek dingin. Cubo, nak ku keluar ni dulu. Assalamualaikum. Salam. Oi. Oi. Ada. Oi. Oi. Oi, oh iya. Kenalke. Oh iya, salah. Kenalke, aku ni Pak RT di sini. Masih mudo, duit banyak, utang katik. Diki namo aku. Ado apo kamu ni, cak kusut nian? Duo laki bini ni. Ado apo? Ado apo? Bu, bikini dulu kopi untuk RT ni. Kakak ni pulaka tu. Ais, ya. Laju dak kelem. Tunggu dulu, Pak RT, aku bikin kopi dulu ya. Iya. Tunggu. Alah, jadi repot-repot. Jadi mak mano? Ngapo cak kusut nian tu? Cak ini, Pak RT. Aku ni dari tempat begawe tu disuruh melengkapi berkas. Nah, apo masalah? Buat domisili, Pak RT. Yo. Nah, kan zaman sekarang ini susah nak kantor lurah tu, Pak RT. Ribet, kadang-kadang lamo urusan di sano tu. Sedangkan aku ini dak pacak minta libur di sano, Pak, begawe, Pak RT. Oh, gek dulu, gek dulu. Kau ni dak update nian. Ini nah, Si Demang, Sistem Informasi Administrasi Online Masyarakat Palembang. Maksudnyo, dengan adonyo aplikasi ini, masyarakat yang nak berurusan di kantor lurah atau kantor camat pacak secara online. Jadi, kito biso hemat waktu dan cepet pulo. Agek dulu, Pak RT. Ah, ngapo, ngapo? Aku ni lanang celuk, Pak RT. Ai, apo dio lanang celuk? Sini, Pak. Lanang celuk, lambat nangkep, cepet lupo. Ai, kukiro apo, pempek telok ini. Jadi mak ini. Kau download aplikasi Si Demang di Play Store. Karno kau pengguno baru, jadi kau isi data sesuai yang dipinta aplikasi. Nah, isilah galo dulu itu yang data dipinta. Di situ ado 18 pelayanan kelurahan dan limo pelayanan di kecamatan. Nah, Pak RT, sudah ku input galo data aku ni, Pak RT. Cak mano lagi langkah-langkahnyo, Pak RT? Nah, lah sudah kau daftar, kau masuk lagi. Tadi kau nak ngurus apo? Nak ngurus domisili, Pak RT. Ngurus domisili. Kau buka aplikasi, terus klik pilihan pengurusan domisili. Habis itu kau pilih kecamatan mano. Habis kau isi galo datanyo, tinggal kau kirim ke operator Si Demang. Tinggal kau tunggu kapan berkas itu selesai. Kagek ado pemberitahuannyo dari operator. Oi, makasih nih, Pak RT. Ruponyo Palembang ni bukan be sudah bersih, lah rapi, lah canggih pulo. Oh, Pak RT. Ini. Iyolah. Jadi berkat Pak RT aku jadi tahu barang ni. Ah, baru tahu kan? Iyo, Pak RT. Jadi pening-pening lagi aku, Pak RT, nak ngurus surat ini. Pak RT, Abah, nah, ini kopinya. Nah, kopi datang, HP bedering-dering. Maaf lah, aku dak pacak nak ngopi, nak duduk lamo ni. Soalnyo lah ditunggu-tunggu nah, HP bedering-dering nah. Biasolah, artis Palembang, banyak endorsean. Ye, ayo eh. Ayo, Pak RT. Ye, ayo. Yo. Makasih, Pak RT. Yo. Ye, deh. Keterangan domisili. Ai, nak bikin paspor Abah ni. Luar negeri apa dia ni? Ai, mana Abah? Abah! Abah! Apo, Ibu? Abah ni apo ini? Aduh, keterangan domisili, keterangan domisili ni. Nak ke luar negeri apo? Abah ni selingkuh, eh? Nak ke luar negeri Abah ni? Oi, Bah, Abah ni tega nian samo Ibu selingkuh. Ke luar negeri pulo. Ini ni, it's my dream, Bah. It's my dream, not her. Tahu dak Abah tu? Ibu jangan marah. Duduk dulu. Sudahlah, Abah tu. Duduk dulu, Bu. Ibu jangan marah. Duduk, duduk, duduk. Tenangi dulu, Ibu. Duduk, duduk, duduk dulu, duduk. Duduk, Ibu. Apo? Abah nak jelasi apo? Ibu tu jangan marah-marah, Ibu. Domisili tu untuk membuat paspor. Abah ni ke luar negeri nak jadi TKI, Bu. Oi, te antanan nian kau ni, Bah. Ternyata selamo ni aku ni kena budi oleh kau.